Todas las personas a partir de la edad de los 40 años deben realizarse las pruebas de detención temprana para cáncer de colon y recto, sangre oculta en heces. Si es positivo, se realiza una colonoscopia para encontrar lesiones y ulceraciones en la pared del intestino. La detención temprana permitirá definir un tratamiento oportuno. Un mensaje de la EPS indígena Anas Wayuu. Napüshua'ale wayuu müle'uyuu eekai süntüin noui sünain 40 juya, acheküsü naa'inrüin ne'reje'erüinjatüin tü wanülüü, süchiki tü wanülüü cáncer sünain colon münakat, ana'annüshi nalu'upünaa na tooloyuukana. Süka jamüin, süpüla sütüjaanüinjatüin aa'u aa'innüsü wane colonoscopia münüsü, analinnüsü chaa nalu'upünaa. Süpüla sütüjaanüin aa'u mayeinre, nayuulin sütüma tü wanülüükat. Jüntünüle maa tü, aneena jia, annojoleena jia mayein sütüma tü wanülüükat. Janalirapa maalü, nnojolüin jütüjaain jaa'u.